حسبنا الله ونعم الوكيل. إطلاق نار على شباب. هيا مش شايف النار، مش شايف، مش شايف. هيا، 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 هيا. إيده سكينة، إيده سكينة. عملية، عملية باب حطة. عملية، طخوا واحد باب حطة، أكيد على الصبح. طخوا واحد باب حطة. لا حول ولا قوة إلا بالله. طخوا واحد كي تفجر باب حطة. حي على الصلاة.